Hello, gơyut kơ ih hua ia hio, 11 mông ƀôdah 12 mông mlam kơnh gơyut. Ơ ƀôh, mông kar anŭn, hơnŭn ta thâo hio ngui lĕ, ta mông arăng pĕt mơak lĕ. Hiam anŭn, ih ƀu thâo pô hă. Kar anŭn lĕ, sang anŏ ană bơnai ta hua thâo krăn lĕ. Ơ anŭn, hua ta či nao pă lĕ, hio klĕ dŏp hă, hua nao pă lĕ, nao ngui gra hă. Ƀu djơ̆ ta hio klĕ huăk ôh lah gơyut, hua arăng pơdjai ta kơnh. Ta hio ngui gra đôč, ak anŭn ta đah rơkơi anŭn. Ơ, hua anŭn ta či nao ngui gra plơi pă lĕ gơyut. Tui hlơi ta či nao yơh, gra plơi phung tŏ, gra plơi mŏ tŏ, gra mi ču mi kŏ tŏ, tui hlơi ta či nao yơh. Kơ anŭn hiam lĕ, ta nao ngui gra anŭn, anŭn ƀing gra plơi anŭn hiam hiam mơ̆n hă ƀing ñu hă. Thâo kơ ñu ƀu ngui ôh ta anŭn, ta ƀu hiam rŏ đah rơkơi ôh anŭn hiam lĕ, kơnh ta nao ngui kơnh đuaĭ đač, kơnh đuaĭ gra đôč, kơnh ta ƀu hiam ôh hiam lĕ. Ƀu ih tơña kơ lĕ, anŭn dŏp gra ƀing plơi anŭn hiam anŭn ih nao anŭn ih hmư̆ hlâo mơ̆ kơnh ih ƀu ƀuh klĕ sang đah kơnh. Ñu thâo rưh lĕ anŭn ƀing đah rơkơi hiam sat ôh, ñu ngui ba bih mơ̆ ƀing gra ƀing plơi anŭn. Ih nao anŭn hmư̆ đah kơnh. Ơ ƀôh, anŭn ih mă anăp ka hơnŭn ka ih. Yua kơ ta hmâo ană bơnai sang anŏ prŏ ƀơ̆ng wah anai, hơnŭn ta thâo ngui gra lĕ. Kơnh ta hil ngui ta tat kơnh ană bơnai ta hil ta kơnh hơnŭn. Ơ yê, hmâo dah, kâo hil kar kaĭ mơ̆n wa, hmâo sang anŏ ană bơnai mơ̆n wa. Kâo hmâo huĭ ôh. Kơnh huĭ ñu ôh pha, kâo pĕt tŏm hĭ tŏm mơ̆n, kâo huĭ lĕ wa, kâo đih hĭ tŏm kâo wa, kơnh wa. Ơ ƀôh, ih lĕ rŏ anŭn ka gơyut, kâo ƀu khĭn ôh ngă rŏ anŭn, kơnh anŭn, kâo hil ngui rŏ anŭn, kơnh anŭn, ană bơnai kâo hil kâo kơnh anŭn, hiam kâo ngă lĕ, kơnh ñu kiaŏ đah ta kơnh anŭn. Ôh pă ta kơnh anŭn dŏ lĕ. Tŏ pơtô tơ kreng dih. Dŏ hĭ ča anŭn. Đah rơkơi kĕt rŏ anŭn tŏ mlŭk lel ih. Čak nao ngui gra čang ang ta pô ƀu gưt tŏ lel tơm anŭn yơh, kâo ƀu hiăp lu tah, bye yơh. Ơ, djơ̆ lĕ ih nai brơkon anŭn tŏ mlŭk tŏ anŭn ƀơi kơ ta ƀu khĭn nao, anŭn nao wa čoi huĭ kơ nao wa. Ta ƀu nao, ta ƀu nao.